Omwana kashida ko moshona, omwana ani mana. Andwe. Mendi yu. Tula mwana nki. Oye, wa video wangi tabaka ya video. Video. Oyu. Mpangi eto, wantete, nsange, tantete yu. Kansi wau futi fokola nanga mawonso, nkumbu. Mana Graça. Mana Graça. Wasompa kuna Kiende, gani? Yanti. Yasompa kuna Kiende. Wa Ntoni no kuyatona, kuna Kiende kwe. Bazangi. O, bango ko, costa una. Ya, mandi, be. Ya. Tao, mpangi eto. Ya. Diambote. Diambu kazolo vova. Vule kwandi, be. Mbo. Para fe ke, oyandi kamona life. Mbo, wau mbonge vo una diambu dia vova, vovele. Mono me mvovele, oyu i mbunzi ame. Mono i mbuta au. Ya, mito butuka. Diambote. E nkumbu aku, ya kina popambu viko ni kale? Nkumbu ame Graça. Okay. Tá bem, kuna Lubamba, mbe? Lubamba. Wasompa kuna Kiende. Wau, oyandi wa o mwana, mwana nkazi. Mwana nkazi? Mwana ma. Awe. Ovimpi. Anafeke. Una kiambote. Ingeta. Ya. Wau, una moneka wau. Ovimpi weno kwa kuna Kiende, una kiambote me? Ingeta ya, ta kiambote. Tá bem. Ingeta. Ovimpi, una kiambote me? Ingeta. O konka kati wa Kiende me? Ingeta. Wau, malonga tukwiza sukula me? Ntukile kwa na baka singanda kaya kuna. Si wenda kaya kwa kuna, o mpasi wantu bayangidika e vumu, e? Ingeta. Diambote. Wau, zakadu wau. Ngina va. Mokana yo, okay, mokana yo sobrinho. Oyu mwana wanzole. Wanzole. Kadu wau. Wantete kwe kena? Wantete oshini muna Kongo. Yeah. I mwana wanzole. Wasompa? Yeah. Ankoro mbula ke kafwete sompa ka. Polícia. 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 Yeah. Hapo tuko tufunta. Yeah. Tá bem. Yeah, ndoke, tuyangalele. Yeah. Par rapport, oh, noko minta na koda koda kite. Basidi kala. Basidi kuna Lubati. Basidi kala vana Lubati. Yeah. Yeah. Oh, ni una dio kanu sidi wau. Kuma lwa ngabe tona givu na munu kutala ngate kimangi. Kimangi, kimangi. Ndoke direct. Andu, boko. O pai, o kotelekale. Una kuma ya video, ke foto ko, video. Então, pai, separei. Katula foto. Ya katula foto me? Katula foto. Ya. Wa vo foto.